Ha ka khubor wa da phah da uwi uwa chong chnong ka chnong Kdiap, da pyntip wa ka wi ka manyung wa em hapoh ka chnong Kdiap hi, wa dang hap hapoh ka phra Modop Umladang constituency ka JHADC, da chah pynluid ko ya ki tin sap yung, wa da yoh kam ka grant na u MDC u mon le u CEM ka JHADC u Thombor Shiwat. U tre yung wa tip kam u Augustine Sungoh da ong hawa yoh ya kini ki tin, da ong i o ra arban wa le da kit tam le hoi bait, wa ya kini ki tin da em wa wan buh hai por synyaw, wa im tip u kiwa wan buh nei bha, wa em u ha Jwai ha katæ ka sngi. Da khana wa kini ki tin yung da dep pyndait ki la chi bnai tam, wa kiwa da yoh u toh arban, wa ki bi wan toh ki yong o hi, wa da pyn uin noh ya kiwa da luid cha u tymmen masan. Da pyntip wa ya kini ki tin da phah luid da u tymmen masan ha chpa wa thap vote. U Augustine da ong wa em daw wa ong ni tymmen masan, wa hawa yoh ong ki hoi hu kit tam ya kini ki tin, wa na itæ i daw da hap u luid noh u, wa em em wa maham ya o. Ta, ma nga kwah u kylli phi ka wi jingkylli, hawa ya toh wa kani kawa slow phi ya ni ka tin, ka mon pyrtuit kani ka chnong yong phi hini? Yong Kdiap. Kdiap, tæ ka mon pyrtuit phi mai? Augustine. Yong kur, Sungoh. Tæ ka wi ka daw toh, ni ka daw duk phi ka slow ya kani ka tin, kawa phi da duk phi slow, hadooh kani ka daw, hadooh poi ni u pud, wa duk phi ya slow ni ka tin. Yow phi ma em ka daw, nang phi ngam em ka noh, oi, ta u tymmen masan nang. Ngam em daw, wan, oi, tymmen masan em daw, ya ni ka tin ong ki. Ba, arban ka tin. O, nga chi tam hoi bru. Ni ta daw, nang phi hap luid noh ni ka tin. Ya ta daw, luid ya. Tæ hawa ya toh, ha kani ka bynta kawa chemi, wa duk phi ya luid ni ka tin. U yu MDC wa rim phi, u yu phah luid, ka yong ka kani ka tin. Ni ka tin, mam tip wa por siaw ma. Por siaw wan buh ni ka tin. Alam em shnong em Jwai wan buh ni ka tin por siaw. Ya kani ka tin man lamut, ong mi katæ ka tin yong MDC. Yong ma Thom Shiwat. Tæ haw ya toh kani ka jingjia, em ko maham ya phi ma, em em ma? Maham, em, ma duk katæ ba ong inin ngam tæ duk katæ. Nin ong i nga, ong i khon yong nga. La em i khon hani la ngam, nga kalam i o. Ma, tæ tin arban, tæ tam hoi bru tæ. Nga sa pi tem pi dung tam pi la kam o dung tam na lang tam. Nga tæ hap ko ya. Abui tap ko ya plek yang bru. Are, haw da phah ya ru da yong ki ka hok. No? Tæ, haw ya toh wa ni ka tin la kan sngi atu da dep ya u sotep u da yoh ya pan em kamwa ni ka tin. Ni le mong la le lo mong la. Da lap sumna, sumna tam. Kan ban yoh ya tæ kani ka tin ni? Ni arban ka ni. Arban. Ni wan morok ni yong ngai. Tæ katu jumut wa da slow ya tu da yoh pyn uin noh ya cha oi. Pyn uin noh cha tu, tymmen masan. Tymmen masan. Nang ba tymmen masan da yoh ya ni ka tin. Am tu lama yong u wan le man wan, yong por mi ngam em ha yong nam tu ya wa, yong ba, nto wan, da kti yong u kan di. U candidate wa rim yong i ma, u ma Thombor Shiwat no. Wa toh ya kani ka Wanartiang constituency wa rim. Tæ ka man katæ toh yong ka phra Modop. Umladang constituency de. Haw ya toh wa kani. Tæ, to, phær i. Coba, coba.